Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2025 November ni 17 tlawngkai ni khat zan ah cun Falam peng sung i ralhrang dotu mipi ralkap pawl hrang thlacam dilnak. Raltlan inn JCB in a pahbal i nupinu naupai a tuahmawh. Magui ramṭhen Chaw ram i Shuipin khua khuasen in ralhrang in an urziam. Nathuji i ralkap pahnih ralthuam thawn mipi lamah an let aw. Paukhawng ah bike i vaivak ralhrang bom an puah i pathum an ril. An bike pahnih le hriamhrei an lonsak. Yizachu i ralkap pakhat hriamhrei thawn mipi lamah a let aw. A rualpai meithal a run tlanpit hleihlo. Pha-an ah Min Aung Hlaing a tlawng i BGF, DKBA le PC pawl khuapi sung luh an kham. Yangon UG ralkap pahnih ralhrang in an kai. Paukhawng peng i mopuai vanzam in bom a thlak i mi pakhat a thi, pakhat dang a tuahmawh. Mawtawng laksal tum in helicopter pakua in ralhrang pawl an thlak. Tainghmu General Chaw Chaw Han Min Aung Hlaing in ralrinnak a pe. Pinmana ah ralhrang captain tei nupa in online sin paisa ting 3000 mi an bum. A dilsaltu thah in an hrau. SSPC zualko bawt. Cun a neta bik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ramsung thuthang ngaitha ding ding than awm zetzet tam zet an umtu tla i a sawh hnawng thluh i ralhrang pawl cangsiat hleicenak a lang cu deuhdeuh pawl cu a hranten thuthang ka sep khawm i neta ah special item in ka run tisuak ding. Kan thuthang than kan thawk mai ding. Falam peng sung i ralhrang dotu mipi ralkap pawl hrang thlacam dilnak. Hihi cu thuthang ciamco khal si loin thlacam dilnak in ka run tinak san khal. Ralhmai i kan nau le nunnak thap i a dotu pawl khin ralhrang thawn a pel rori in an pe lo aw i cu lak lai ah thuthang kan rak tilik auh ding a phan um i Uibula ram i si hung so ralhrang pawl cu hmun thum lai a ṭhek aw in tu hi nasa ten an kap aw rero a si. Nunnak thap i khua le ram a humtu kan nu ralṭha pa ralṭha pawl hrangah Pathian ko in thlacam cio kei uh. A hmunhma le thuhla cipciar theih hiar kan tam in kan dok a sang ko ding. Zungpom thusuah an run tuah tikah felfai le kimcangte run thanawk kan tum sawn ding ho khaw. Tidim ram i kah awknak tla ah khan CNDF an teltel lo ti vek kha online ah el awk a um cul ci. Khai Tidim ram kah awknak i hriam ngah CNDF ralkap pakhat tla cu tuah hin hmunpi khuapi sizung ah tuamhlawm rero a si. Kan theih hiarnak, kan doksannak kha namdai hramhram in Pathian sawntu kan ko kei uh tiah kan sawm aw duh. Raltlan inn JCB in a pahbal i nupinu naupai a tuahmawh. India Myanmar ramri tluan Manipur State i raltlan inn pakhat cu ramri hruang kulh hna a ṭuan rerotu company BRTF i an JCB pakhat in a pahbal thluh i innteknu naupai lai a tuahmawh awk thu a hmun i raltlan pawl in an rel. India Myanmar ramri Manipur State Tengnoupal District i Myanmar raltlan sungkua pakhat cennak inn cu JCB in tipang thil thuah a pah ngah i innteknu naupai lai cu a tlanzamnak ah a tuahmawh aw. Tuizing i thil cangmi kha a si. Innteknu hi naupai lai a si i JCB a ra pah caan ah hin an inn sungah innleng khal a rak nei. Khati JCB a run pah rumro khan a innleng pawl thawn pet phungphawn an rak zam man. Innteknu bik cu naupai lawng lo tiah cuti a zamnak ah a bah. Cuihsin a pum a na i an inn khal cu a siat reprep thluh si ko. Lak ding zianghman a um lo. Innteknu cu tu ah hin sizung ah an fehpi ti an va zohter lai tiah an veng hnen i raltlan pakhat cun a rel. An inn cu lak tlak lo i a siat reprep ruangah veng hnen i a remcangmi an fin hrih. Tu cu mi an ben hrih i zamrangte an inn sahsak lohli dingin khualal in a relpit lai. Innteknu hi naupai lai a si, pakhat khat cang thei a si. Curuangah nau a hrin fel tiangin JCB mawngtu le a dungthlun pa hin ngaihthah loin ṭuanvo nan la ding tiin khualal pa in a relpit tiah an veng hnen i raltlan cun a rel. Magui ramṭhen Chaw ram i Shuipin khua ralhrang in an urziam. Magui ramṭhen Kangaw District Chaw peng sung i Shuipin khua cu ralhrang ralkap in luhhnawh in an urziam tiah tualsung media pawl in an run tarlang. Chaw khuapi i ralkap ralthuam tuahnak hmunpi Kapasa 23 i ralkap bur khat cun mizan sim lamah khan Shuipin khua cu an ur i an khuasen in a ziam ti theih deuh thaw a si. An khuaphung kitlawng khal a kang tel i khuimaw ker kawm i inn ruk vialvial an him tiah an rel. Tuihrawng hi Pauk peng le Yone karlak i Pungtawng hmun ram hrawng ah khin ralhrang pawl in rallam sial in an vak leuhleuh i dothlengtu mipi ralkap pawl thawi an karlak boruak khal a ṭang zet. Nathuji i ralkap pahnih ralthuam thawn mipi lamah an let aw. Myanmar ram hnuailam zim Tanintari ramṭhen Tanintari khuapi kiang i Aukin khua i hrambun ralhrang ralkap Light Infantry Battalion 557-nak i ralkap thar pakhat cu a meithal kengin mipi ralkap lamah a pe aw, tiah Tanintari peng Pakapha ṭuanvo neitu pakhatin a rel. November ni 1 ihsi khan mipi ralkap lam a rak pehtlaih cia i cutin tu vekin hlawhtling ten a ra tlan suak thei. Hi ralkap mifelte hin MA1 meithal zun khat, ziandawng magazine kawp nga, ziandawng 220 a run tlan suahpi. Tanintari ramṭhen Pakapha pawl in sunloihnak laksawng sumfai ting 20 an hlan. Hi ralkap pa hi Bohpin peng i Sakakha 13-nak ah tuaitharawknak training zarh 2 kaiter luamlam in ralhmai ah an kuatmi a si. Khati ralhmai an kuat khan Tamohchung khuakiang a thlen ihsin a ra tlan suak i in run pehtlaih in kan va hmuak. Anih hi Homeland lam mi a si i, Shanni SNA pawl in an rak kaihmi a si. Ralthuam thawi a ra tlan suah ruangah kan pawlkawm fan ihsin sumfai ting 20 te cu kan hum hleuhli i, MOD lam ihsi budget tla a rung tlak a si le kan pe bet leh pei cu. Ralhrang pawl kut chung i tanglai mi midang khal zamrang ten ra tlan suak dingah kan sawm duh, tiah Tanintari peng Pakapha ṭuanvo neitu cun a rel. Paukhawng ah bike i veivak ralhrang bom puah an tong i pathum an ril. An bike pahnih le hriamhrei mipi ralkap in an laksak. Bagu ramṭhen Paukhawng peng ah bike panga thawi patrolling ra veivak ralhrang ralkap rual cu dothlengtu mipi ralkap pawl in bom kam i an rak puah hlei ah meithal in an kap bet i ralhrang pathum a hmun i ril in an bike pahnih le an ralthuam pawl an lonsak thu Battalion 3601-nak i intelligence Yebo Shadow in a rel. November ni 7 zing nazi 6 i thil thleng kha a si i, tu lawngah an run than a si hi. Paukhawng peng Ṭipin khua i um ralhrang ralkap pawl cu bike panga in Ṭawkauh khua, Bawdihkung khua le Taihchawng khualam i patrolling an veivak kha mipi ralkap in an rak nam i, pathum cu a hmunah an ril fel. Ralhrang pahnih in hriam an ngaih hlei ah an bike pahnih, ziandawng magazine kawp khat le ziandawng mallai an long ngah. Mipi ralkap lam cu tuahmawh a um lo ten dung an sip thei. Yizaju i ralkap pakhat hriamhrei thawn mipi lamah a let aw, a rualpi meithal zun khat a run tlanpi hlei hlo. Magui ramṭhen Yizaju peng Infantry Battalion 256-nak i ralkap Heng Ṭhet Lin cun amai meithal tlunah sentry duty ralkap senthum pai meithal khal run laksakin Yizaju peng Pakapha pawl kut ah a tlan lut. November ni 15 zan nazi 7 hrawngah khan sentry an duty ternak hmun i sir a tlan suak a si i, amai kut kaih MA1 meithal zun khat, cun senthum pai meithal MA3 zun khat a run tlanpit. Fel thei ho ngei. Meithal zun hnih thawi ra tlan suak Heng Ṭhet Lin hi hranhram i ralkap lakmi cu a si ko nain a banvar i dirhmi le kaihmi a si lo. Ralkap ṭuan ding hmin li si a telin amai duh thu ten a vung lut i a run thumnak ah khan training a kai. Kum 1 lai ralkap rak ṭuan zo a si. Yizaju Pakapha pawl thawn tuanpi ihsin an rak tiam aw cia i a remcaan laifang bawh in tu vekin a ra tlan. Yizaju Pakapha hin sumfai ting 50 an hlan i tlunah hmun him ah an kuat zo. Pha-an khuapi Min Aung Hlaing a tlawnnak ah BGF, DKBA le PC pawl khuapi sung luh an kham. Maisuah sual tuk ruang i ningṭih tawsup nai khuasa tifam cu tuiṭum Karen ram i Min Aung Hlaing a va tlawnnak ah ramri tluan kiltu ding i a uite hrenmi BGF pawl hman Pha-an khuapi sung luh an kham, tiah tualsung thuthang hram pawl in an rel. Ralhrang ralkap hotu lu bik Min Aung Hlaing cu November ni 15 zing ah khan Karen ram Ba-an khuapi ah vanzam thawn a vung ṭum i, Ba-an khuapi sung cu ralhrang ralkap duty in an khat nauhno, tiah tualsung i laihlum pawl in an rel. Karen ramkulh nipi a cam 70-nak an lawm ihsi zarh khatnak ah Min Aung Hlaing hi a va tlawng i, a mizan sun November ni 14 ni ihsin Ba-an khuapi luhsuahnak gate pawl ah ralhrang ralkap pawl in nidang hnak i fek cuang in mi an chek i, ṭum dang i hi hmun i vok lal le ni rak leng ṭheu BGF pawl khal an uniform thawi luhsuah an siang ta riai lo vaw. Cun KNU, KNLA-PC, DKBA pawl khal luhsuah an kham thluh, tiah tualsungmi pawl cun an rel. License nei lo without motor pawl khal an kai i, BGF le KNU, KNLA-PC pawl i motor khal an kai tel, tiah an rel. Buyung Muji Min Aung Hlaing hin tuiṭum Ba-an a va tlawn ah hin Ba-an naute sizung a pal hmai bik i, cuihsin ramkulh ṭuanvo neitu pawl le ralkap sungkua pawl a ton hnuah Mon ramkulh Mawlamyaing lam panin vanzam thawn phi vir ah a zuang. Yangon UG ralkap pahnih ralhrang in an kai. Yangon khualipi sung i ralruk i cangvaitu mipi ralkap Yangon UG People Army, YUPA, ralkap pahnih KC le Muli timi cu November ni 16 ni si khan ralhrang ralkap pawl in an kai i, tutiang pehtlaih an theih nawn lo, tiah YUPA cun thu an suah. An sungtel ralkap pahnih tu vek i ralhrang pawl i an kaih ruangah an umnak hmunhma pawl khal a him lo ding i ruat in YUPA pawl cu an cer cih, tiah thei a si. Tuihrawng hi Yangon khualipi sungah mikhual cazin cek le mino kaih a luar thar sal tiah Yangon khuapi sung i laihlum pakhat in a rel. Hrilawknak den senin mikhual an dap i, mino an kaih ngahmi pawl cu ralkap ah an thun vivo. Tui zuk i mei alh kan hmuhmi hi cu tuiṭum thil thleng si loin, September ni 20 ni Yangon UG pawl in ralhrang pawl i hrilawknak ding an duh lonak an langter ṭum i an zukmi sawn a si. Paukhawng peng i mopuai vanzam in bom an thlak i mi pakhat a thi, mi pakhat a tuahmawh. Mizan zing November ni 16 zinglam nazi 9 luan hrawngah khan Bagu ramṭhen Paukhawng peng Cuhping Waing khua i ṭhitumnak puai ah ralhrang ralkap vanzam in bom pahnih a va thlak i pukpi thawn voi thum an kap bet. Jet fighter i bom thlak le pukpi an kah ruangah Cuhping Waing khua i kum 35 mi Ma Muh Muh Waing cu a hmun ah a thi cih i kum 42 mi U Tan Zaw U khal a lu ah hriamhma a ngah. Inn tekte inn khal a siat soprawp zet tiah tualsungmi pakhat in a rel. Cuti ralhrang pawl in jet fighter le pukpi thawi an run kah lawk mei ruangah ke ralkap thawn rallam an ra sial tum si ruat in khuasung mipi pawl cu tu hi ral an tlan tiah thei a si. Mawtawng laksal tum in helicopter pakua in ralhrang an thlak aw. Tainghmu General Caw Caw Han Min Aung Hlaing in ralrinnak a pe. Kan dungzarh nilam i an sunralmi Taningtari ramṭhen Mawtawng khuapi le Mawtawng i si Tengkhun fehnak zintluan an kut sung i control sal thei tum in helicopter in ralhrang ralkap an run thlak bet nasa tiah thei a si. Tephiu an tinak hmun ah ralhrang ralkap thazaang 200 hrawng helicopter in an ra thlak bet. Hi Tengkhun le Tephiu kiangkap hi anmah lam in thla 11 sung hrawng rallam sial i an run nornak hmun kha a si. Mizan sun ah khan ralhrang ralkap pakhat tla cu mipi lam ah a ra let aw tiin Tanintari ramṭhen i mipi ralkap hruaitu Yebo Star cun a rel. Mawtawng khuapi cu kan dungzarh cem zawng ah khan an la i Mawtawng i si Tengkhun fehnak zintluan hi cu KNLA in 2024 kum tir lam i an rak lak cia hrimhrim a si. Tu tiang in an kut hnuai ah an control lai. Ralhrang pawl in hi hmun run cuh dingin 2024 December thla zarh thumnak hrawng sin pek le pek ah an run nor mengmang nain tu tiang ah cun an nor khuasuak thei lo. Khui nor khuasuah lamlam November ni 14 ni ah khan Mawtawng khuapi hman an caan bet lai lai. November ni 14 Mawtawng khuapi an lak ah khan ralhrang ralkap 61 cu Thailand lam ah an tlan suak i 43 cu hringhran in a nung in an kai. Cu lak i a hrekkhat cu anmahte ralthuam ra thlak an si. Mawtawng i ralhrang pawl kut ihsin hriamhrei maktara an laksak i hriamhreipi, hriamhreite le ralkap thuam thil a phunphun Min Aung Hlaing in a hlu hnen hnen. Mawtawng khuapi an caan ruang i mawhphurtu bik an timi Tipikap tluan Tainghmu General Caw Caw Han cu Nipiraw ralkap hmunpi sin mawhphurh rel fiangawknak ca thehlut dingin an run fial cih, culawng silon Mawtawng khuapi a rang thei bik i lakkir dingah thu an run pe cih. Mawtawng khuapi a lakkir thei lo a si ahcun Tainghmu a sinak ihsi an banter i an hlon thlak ding thu khal an sim. Tuikum August ni 25 ni ah Bohpin khuapi i ralrel hoha zung nambar 13nak i an hotu Colonel Mutant KNLA pawl i an rak thah lai khalah khan tui Tipikap tluan i an Tainghmu General Caw Caw Han hin tu vekin rel fiangawknak a rak thehlut hnohno. Tainghmu General Caw Caw Han hi Yakhain ram suak Yakhain mi a si an ti. Min Aung Hlaing hin tlangpar mi tu vek i a lam i bet a si ruangah hin tlon le thinsau cu in a namdai aw ṭunṭau tiah an rel. Asinain tuiṭum hi ralrin peknak neta bik le a hrang i chance neta bik a si tiah ralhrang pawl i sunglam thuthup pu tisin theih a si. Pimmanai ralhrang captain te nupa in online sin sumpai ting 3000 mi an bum a dil saltu thah in an hro. Ka run bot tawi thlang mai ding. Tarikan Tainsit ṭhan ah choh ti an kawh ṭheumi Sianram nisuahlam Maingpin peng i Light Infantry Battalion 528 kawl cun Chimian Tait Yin Khamaya nga hnit si ti Captain Phiu Kuku Caw le a nupi Nadi Mya Wen cun online i sumpai khawlnak tiin sumlu phum khawm dingah mi an sawm vivo. Mi 50 lai cu an sawm thei. An sumlu tling khawm hi ting 3000 hrawng a si i, a pek ahcun thlatin sumpung hi an pe suak ṭheu nain tuba ihsin pe suak nawn loin an hreng tang thluh. An va dil sal i sumlu phorh an tum tikah a ralbawi sinak hmangin a hro i, ka lo philhlo ke zohmanin an lo thei lo ding, an lo run ngam lo ding. A si lo khale PDF pawl bawmtu ti hmin bunin ka lo phil thei ho khaw tiah a hro. An nu hin online sin mi a lem sia i an pa in tu vekin mi a hro tiah an rel. Captain Phiu Kuku Caw te nupa hi an sumpai mibum mi ting thawng tel thawn leiram le mawṭaw thar tla an lei i milian zet vek i cangvai in an mibumnak sumpai pawl cu an cen rero tiah an rel. November ni 16 hrang SSPC zualko bawt kan run than duak ding. Sagaing ramṭhen Kali pengah a thi an tam ding. Magui ramṭhen Pauh pengah mi 20, pathum cu nung i kaihmi an si. Magui ramṭhen Kanmah pengah mi pathum, Magui ramṭhen Salin pengah nungdamin pakhat an kai. Rakhine ram Kyaukphyu pengah 10, Mandalay ramṭhen Minchian pengah pasarih, Mon ramkulh Kyaikthyu pengah pahnih, cutin an zate komin ralhrang thi le kaihzat hi 43 an si. Netabik ah Chin Info theihkauhnak. Tui kan Chin ca in tuahsaktu Mirang pawl khalin an cafang pawl an va laknak dawh hnapi bik a simi hlanlai ahcun Rome, tuisan ahcun Italian pawl hin cafang 21 lawng an nei. English ahcun A ihsin Z tiang hi 26 a si i, ani ahcun 21 lawng an neihnak san cu J, K, W, X le Y an nei tel lo. An cafang takah cun telh lo kha hei sehla, ramdang ṭong le hnamdang hmin ngannak ahcun an hmang rero ve fawn. A tui Chin ca i kan hman laimi ABC khal hi Rome pawl i Roman script Mirang pawl i an lakmi kan rak ro cung sawng men a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Ralhrang pawl i cang siat hleicenak pawl special issue ka run ti suak tikah zangfahte in rak ngai pehsak dingin ka lo sawm cia. A duhdawtmi Chin Info a ngaitu nu le pa, u le nau nan zaten i hmuh thaw mangṭha cia uh law.